Pues axkan temachtiani tikatej nikan ipan Tlaxixco, San Pedro Cholula altepetl, kema. Uan ixpan kiosco. Ixpan kiosco. Kenin moijtoua kiosco? Kiosco. Kiosco. Tlen tikilnamiki temachtiani nin Tlaxixco omoitaya kipia miak xiuitl? Nochi okatka kuaujtlajtli, bosque. Nochi kuaujtlajtli. Amo okatka, nochi tlali. Amo okatka tetl. No había piedra. Teposkalnejnenki opanouaya ipan tlali, ika miak teujtli. Kema. Pasaba en la tierra con mucho polvo. Uan tlakamej uan siuamej, tlen opanokej? Amo, siuamej, nika okatka tiankistli. Tiankistli. Kenin omoitaya inon tiankistli, temachtiani? Ueyi, tsokoto? Kuali, amo miak ueyi tiankistli. Okatka pochtekamej, había comerciantes. Kema, kema. Kema. Uan ipan inon xiuimej, temachtiani, pochtekamej tlen otiknemakayaj? Amo miak tlakuali. Tlakuali? Kema, xochikuali noso. Xochikuali. Xochikuali? Xochikuali uan noijki miak tlamantli iuikpa tlakuali. Muchas cosas para la comida. Miak tlamantli iuikpa tlakuali. Ajá. Uan okatka trueque nikan? Amo, nikan amo, amo akin nikan amo moixmati. Amo. Tleka, temachtiani? Nochtin koyomej. Tlakakoyomej. Uan tlen okatka ompa, temachtiani, ipan inon tlamachtilkalko? Okatka non. Kema. Okatka kiauak, patio. Itech? Ikiauak seminario. Seminario katki tlajtik. Nin okatka kiauak, patio. Ajá. Kema. Kox melauak tlen okatka tlalijtik inon seminario, inon tiopan se Machihualtepetl? Kema, toltekas iMachihualtepe. Uan tlen opanok ika inon Machihualtepetl? Okitlamotlakej, okipopolojkej kaxtilan tlakamej. Tlen otikitakej, temachtiani? Tlen tikneltoka otikitakej, tlen? No, yejuan amo kuali tlakamej, amo kipia tlamatilistli. No tienen conocimiento. Kema. Ika non okipolojkej se Machihualtepetl miak patiyo. Uan tleka, temachtiani, otiualak nikan ipan San Pedro Cholula altepetl, tleka tejuatsin, temachtiani? Onikualikaya, oniualaya niknemakaki kuauitl. Kuauitl. Kanin otiknaktik mokuauitl, mokuauitl? Oninejnemiya. Onikpiaya miak tlakamej onechkouiliaya. Senka onikinualikiliaya. Siempre les traía. Kema. Ajá. Onka okatka inakastitla. Onka ipan ojtli, okatka se kali, katki se kali. Ajá. Okipiaya miak siuayolkakuakuanyojkej. Senka onikualikiliaya kuauitl. Se kuali tlakatl senka onechtlamakaya. Se kuali tlakatl. Tominyo. Kenin omonotsaya, temachtiani? Amo nimati. Uan tlen tikneltoka okichiujkej ika inon kuauitl, temachtiani? Amo, nin kuauitl. Ajá, inon kuauitl. Ika kiuiksitia, amo okatka gas, amo okatka petróleo. Keski xiuitl? Kemej, no, ¿Keski xiuitl? Onikpiaya, niknemaka kuauitl ikuak onikpiaya 15 xiuitl. Como kemej 10 xiuitl oniknemakak kuauitl. Como 10 años. ¿Tleka otitlamik? Akmo onechpakti. Temachtiani. Kema yonikitak okse tekitl, ya vi otro trabajo. Non tekitl amo onechpakti. ¿Miak yetik? Kuak nemakani amo onechpakti. Amo onechpakti. Nejuatl senka oniktemik, nikpia se kalixtlauatl. Soñé tener un rancho. Kema, temachtiani. Uan otikchiu se rancho, kema, kema. Kema. Ikuak otiknemakaya kuauitl, ¿kanin otiktekiya, kanin otiktekiya inon kuauitl, temachtiani? ¿Kanin? Ipan kuautlajtli, en el bosque. ¿Kanin? ¿Kanin, ompa, kanin katka inon? Katki ipan, kampa nichanti san, katki tlakpak. Katki kuautlajtli. ¿Kenin monotsa inon yeyantli axkan, temachtiani? Inon tlali, inon altepetl. Kipia miak tokaitl. Nejuatl onikpia se kuautlajtli motokayotia Tecolotla. Kema. Coyotepulco. Kema. Okse tlali motokayotia Pelaxtitla. ¿Cómo? Pelaxtitla. Pelaxtitla. ¿Tlen kijtosneki Pelaxtitla, temachtiani? Pues yo pienso que hay de hierba, que tiene mucha hierba. Kema. Itoka, motokayotia pepelax. ¿Pepelax? Una hierba que se da mucho. Kema. Uan ompa, temachtiani, ikuak otiktekitiya mokuauitl, ¿maseualmej tlajtoayaj maseualtlajtoli, temachtiani? Kema, kema. ¿Uan tlen opanok? Nochi tlakatl, nochi tlakatl. Es que opoliui tlajtoli ipampa tiopixkej uan temachtianimej. ¿Tleka? ¿Tlen opanok? Amo kinekiya titlajtoskej nauatl. Amo nikmatia ninej. Amo nikajsikamatiya. Nejuatl onineltokaya kaxtilan tlajtoli miak ipati. Kema. Temachtiani, ¿kox otiya axkan ipan inon kuaujmej? ¿Kuautlajtli? Kuautlajtli. Kema. ¿Kenin? Uejkaipa. Ajá. ¿Kenin moita axkan, temachtiani? Axkan moita kuautlajtli, akmo moita. Ajá. Akmo moita, ¿cómo se dice? Akmo moita miak kuaujmej. Amo, temachtiani. Ya no se ven muchos árboles. Amo, amo, temachtiani. ¿Tlen opanok? Ikuak opanok tlatokak Miguel Alemán, nochi kuautlajtli ipan Mexicantlalpa okinemakak. Amo nikmati keski xiuitl. Ouejka. No sé, lo vendió el bosque por tantos años. Kema, kema. Amo nikmati keski xiuitl. Miak kuauitl okipolojkej, miak kuauitl okipolojkej. ¿Akijkej iuaxka axkan inon kuautlajtli, temachtiani? Altepemej. Los pueblos. Kema, altepemej kuali katej, temachtiani. Miak tlasokamati, temachtiani. Kema.